Okay. Gay he. Worship tuang lam khou talk series asa kumna sw kani na khou bam dina the. Worship tuang lam, praise and worship tuang lam, maram tu contemporary tuang pai na, kumna maram tu development ni nai the, Nagaland mei ni nai the, Mizoram ni nai the, Manipur khou ni aniu zana ramh mei babai mei chat pang ni kumna level tu kau ha kuay ti la. Aniu rok mei he mostly hymn revival lu hei rui na dominate sw timei ho, contemporary worship style hei ta guang ke. Encourage sw mak ni pai na nai di ta, ke hu advantage ni nai, disadvantages ni asa ta nai na. Kum bam sini na tu worship twmei hei thau ding a rakai khou lu zay mei ta na ka praise worship ram ka na se. In terms of solo singers bang, new artist nunc bang hei, in one way worship swna lu swna tabam mei di na se. So you're part of that worship. Hei kumna worship tuang lam sa te tu Psalm 149 ko di sa ning la. Ringhpouc ta lu than swna sw no na sa mei ta nai. Psalm asa kalung ho bo dri te with skills na sa na sw thai na sw no twmei nai. Kum kei ke last Psalm 150 khou tei thu Ringhpouc ta thuan no, katuang rakai khou thuan no, kumna na, ronglat khou tu tingkauh khou, tingkauh khou pum khou kata thuan no na tu hilou e. English khou sa tu mighty firmaments na sa e na. Everywhere we go, Ravguangc ta tu thuan bam nim za the na kumna. Bible rui ni katiu lam ta. Katuang area khou, kumna thuan na bam tuang the. Mi 150 ta kalang padeih bam panu na, where, why, how, and who twmei na kan tuang e. Then zang zang ta hou pian kau ko whatever. Mei ki sai he. Tan chui guang lo ta kan hu the ni nang rui na, nang tuang ministry nang rui na tan bammei khang tan ni pai na thang ku e, kumna encourage ni pai na sw e. Nang lam ni thay ni ni kai ngan nai e. Kumna nang lam ni thay na na bam ni ni kai ngan nai the. Nang lu tu bi dau rui na sw thau zau. Mei ki. Lu swna sam ko cassette kummei pat na ram na swmei sa. Album parai lingmei sa ko. Ai album parai lingmei hei 2004 ni, 2004 khou, hei ganv kei tu video visual tuang nai thuai mading la. Na audio zam khat swna tarat taroi na khat pat la. Manipuri zam ni. Tarat taroi na na. Tarat taroi na kum khat pat lo. Ha. Tawi lu ta. Manipuri khou gay thu swan ta na te ta ni. Na Manipuri khou gay thu swan lou na cassette zan kan punsi lambi ta na sa na ni. Audio na tuang khat swan ta na. Kumna kai na kan king tau thuai khou la ge ta. Nang ra na tuang da palam ta. Solo da. Ai le, ai le, akai na gan mei pu khat le ni. Anai, swan lou e. Punsi lambi ni. Hi lu pang te ni khat pang rui hi lou ai tuang da, nang pam mei rui, or, tau rui hi lou nang lu pang song da. Lu tei ni, lu chaku tu gay swan kata, hi mei thu bye bye the. Lu khat rui baih mei, khat hi, khat baih mei rui baih mei kum hi ni. Kum sw e, ba sai gang khat na rui na pull up ta hi mi na, tungan, tungan de. Kum bam tuang experience first hi dau ta. First ti mei thu, nang ke studio kan gu thoi thoi lim thu mei khang pakhat kum ram kum ni. Kana lu ni swan thai chui riri mi na. Lu ni swan thai chui riri. Just swan ni mei tei rui na ni. Kahau mei tei rui na. Kahau tim thoi apam na kha. Anu ta kakai na kumna ni kakhat lou, kamei rui na. Gay thu support sw lou na ni. Na support sw lou, kamei rui na ni lu kum phu lou, kamei rui na ni ti lou, kamei rui na ni music sw lou, kum ni ki na studio ni kamei rui phu lou na kum phung lou tuang e na. Kum na phung lou na swan mei ga, kut mei gan kuda. Kum nervous tu tat de. Kum twna first kin first na nu kin nu gay mak ge. Ani ani First kin na. First first khou ta kum Manipuri lu ke suan da ti me tho Manipuri tuang pronunciation di ke nu mak ke sa sa na kai. Okay. Good. Manipuri le Hindi he nang tubi kup chena suan thau de na? I mean, interest nai hanga suanmei, king gaymei lu rana de suan mo ta ne. Okay, nang how did you start? Tubi kupmi dau rina? How to tell? Ai siangmi tuni alau huna ri lu kahau gang ina. Lu kahau gang khou ti su ke Hindi lu na Manipuri lu na kahaumei ta thuram na lu kakoi na kahau ngam de ai. Kumna galau na ram lu kahau gang de anu koi zat thu lu suan thaumei ha sa ma gi ni. Kum sami ko 2004 ko mai zang ai audio tung cassette ko pat kai the ti ke visual suna patmei ha Mizoram ko mai kum ai retire longmei long ko sa pa. Kai thai he ko mai zat baimei tung visual suna kin kum king thau ina. Kana kanu tung lu ti kin kum bui sa ni gai tho ai kum king gang nge kumna zat baimei tung lu ke paina kahau gang nge. Kummei ganv khou ai ri Hindi lu suan thaumei tho ai college gutmei ganv kha ni. Pa mei Orissa mei nun e. Kum lakina tubi Tamil mei nun ko mai ni. Kum anu guay kum karumei ganv khou. Gay tho Orissa mei nun ta kum tinamei ganv khou anu guay ke Hindi lu kum cham lo ina. Kana suan ke, acha. Suan kumna Hindi kum akhang suan nimei ta kum puak kamei ta. Kana Manipuri lu ni akai suan tamei ganv khou akhang na tu kaba gay hianmei tung kumna kin silou ni. Hai tana ram mana lu hai Manipuri tho anu guay Imphal khou tu kaman su timei tho. Kana masai king laumei kathui rina kum lat kang da chu akai ruakmei lu ni understand su, zat baimei ri ni understand su ni. Kumna Ravguangc tuang lat kang ta zat kakoi na rina thai nu kha. Kumna Manipuri lu ni kumna nimei ta kum puak hian ni sa ta lungning ka te ni. Kum suna correct. Suan thau ka lu le Hindi lu suan gay na ro lu ta suan ni makmei tuang thu rap mak ma. Ravguangc tuang lat kang ho chu ka do samei lungning ken ka tha kum nai. Chumei, chumei, chumei. Contextual chumei ni gay tuang the. Plus aniu romei lat hai vocabulary ha rau ina che. Ta hi Manipuri le ka Hindi kini thu paina lungc gayna che vocabulary ha. Aniu sa nimei expression su nimei lung lakang the ni exact words the tap chana naina mei ramei tuang lat tho. Kum temei tu aniu so ni sung gay ni dai kuma evangelism point of view khou zau sa ti ne, mission zang zau sa ti ne paina tan tan khang romei tuang khang khou focus sw ma kuma as a whole generalize na point na daimei lau po khou tan tan te ni gay ha mei tuang na. King gay ne, king gay ne, subam guay de tu ban hiu na chap chana king de the na. Kum bamei na lat thai chuina thaimei thu rap mak ka ding da. Na, kuma se so lam lang te na tu it's very clean. That's very good. Nang lu total azu dau zang gay kumai kum records ta ha. Thai lau bo. Hai hai thaimei kum kaba kaba kum suan gangmei le tu ru chu ru hian ru chui kumai thu kum suan gang bo pe nu. Ai ning lo sui lo hian mon hin da. Chap cha mai ai tau. Pu pang ngam ma ki sa. King gay mara de, ke katung katung nang tuang lu king gay mara de, king mam lu pang khou. Ma lyrics guay na ai kuma paina kuma ai tu lyrics ta paina zauna king na. Kum sana. Lyrics ni music ni king gay na khang khat na e. Halu de che. Apan ti hei loi pui nung kiu mom de ne. Da khang king gay le ha. Mi lu ta ka lu khou ba khou ai. Chabu nan ta forms na so ni so lo wai char kha. Lu de ne. Ni ta thau ni cho. Hai lu tai ni siangmei tho thui chu de ai lan ma ki sa tu Hmarmei lu re han patmei dong khong e. Hmarmei lu mai ni. Kamna nun atong college khou rena lengmei lu khou swna han palou tuang hei lu ta. Kena han ganv khou Manipuri khou han palou dat, college khou bam ganv khou ni. Manipuri khou han ai na la khou han tatna sualou. Nang suan kan guay lu tei gay mran de ke hei ding tei na khang personally na khou la tawmei lu khat kanei kum tu nai khang he. Nai, nai de, kaguayna kum gay ngamna thu suan tuang de suan thay ma sina ni. Kana meic rammei kumna tang ken suan tang ngam mak ge, thay ken thay na suan mak ge ke lungning khou Ravguangc tuang lat kang ta tat swna ni anu thu sa chuina sa mak ge lu kaguan katina si tilou bam lung khou suanmei ganv khou lu kachuina ha kum kahaw ngamna thu suan tina. Ai na kahaw e. Anu guay akai ruakmei lu khou sita Poubauhmei nang ramzian hei sui tang ngam mak ge samei ha. Mei lu ke akhang peyna kahaw lengmei khat sui. Lam thu sana thei kanimei anu guay ta katuang ramzian ta anu guay khang dianlou e ni. Nang ramzian hei kachang chang a sui tang ngam mak ge, sa kida ngam mak ge. Ramh khatna sini ramh makmei aniu guay ta khuay thaulouna sana khat thei maan kanimei ta Ravguangc ruina kamei kahak ruina aniu ta lat thaulouna ni katuang ringc bam sana khat tiilou. Samei lu ha kum kha kum kina hym sualou ta Jisu kumei adih gay. Samei tu kahaw. Ai hi tuang ni ram ke kini ai kahaw hakna sualoumei tu. Gay, gay, gay. Nang kum pa palom sini peyna gay hakmei tuang. Nang tuang kumna singing career kumna suanmei lung khou hei gaymei lu pang hei mission point of view hang zauc e tu ta evangelism instrument swna ni piu khang ni mi ni. Evangelism zahang ne lu ruina kumna peyna tan talou khang e pate dang tuang experience kum bo. Kum sam tu tau khra ai sa kummei kumna ni anu guay thu lat ni sa chuina ni sa thay ma Ravguangc tuang lat kang thuk tangna ni sa tang ngam mak ni. Kum sw bam sini tiilouna bammei katina tuang khwan sini meic rammei kumna suan thay ma sini suan paloumei tuang lu kang truina nang tuang lu kingloumei ganv khou ai kum lunglaimei nai e ram mak ge sata na tuang lu hei kabah gay e akhang laa tow hak e. Kra nang samei lu tei ni tui a nang kahaw lengmei lu tau na sa pa kamei lu ta. Apanty hei luaipui nung kiu ta. Salou gayna hei lu na laa tow e. Peyna khang kagay e. Kumna ai mak kei khou nganvna mei lu sualou de. Samei kumhmei ni mei kumhmei ha kind of blessing ni na suaihiam khatni Ravguangc tuang lat kang ta meic nunc khou titowloumei samei ta kum kumna ning e. Na Ravguangc tuang lat kang lat swna sa ngam mak sini tuang khwan ruina chuloumei guay ta ganvsa khang thu kum kahi towlou bammei samei kum how bam kang khou neihlamei tuang ke nai. Yes, very true. Chumei chumei. Aniu tuang Christian tuang lau pwkhou tau hei aniu zat thang sa pui te ta gaymei thu testimonial kading kading tuang sw e ki broad mind, broad khang daihmei na scope daihmei na sa te ta guang punimei machun ta tei ni hei tei aniu ruina kumna kahawna panty hei luaipui nung kiu nang da Poubauhmei Jisu nang da guang tang a ai bam pui nung kiu twmei tuang machun ta hei tei kahawmei thu gay tina ti se hei tei impact tu na gay tina te. Evangelism khou nang tuna bammei ta ai ruina sa nimei point ho praise and worship thau ding lana zay lana group ta sw bammei tei ni akhat thei ki one song two songs ruina nang suan tana bammei ta that is worship ni. Ravguangc ta thuanna worship sw tan kani mei guayna tei zay kadui guangna sw bammei tei hei ta ni worship tuang level akhat mak e na sa nina de da ai ruina khou hei tuang la experience han de ni. Kumbo aramei tuang church tuang pang khou ha revival lu hymdaih lu khou hei peyna focus ding la. Hei ho nang bo praise worship tuang ni contemporary mei sa lo khou nang ni contemporary tuang kahaw de twmei ai how pat e because aniu VBS bam chamlou khou tei ni peyna, i khang hei zang tei peyna kamei nang ni la taw na bammei tei how pat ri na che. Kumna, ai thu ni, ka ngam de, kaneimei na kahaw de. Kabam kabam thei lay ni. Kabam kabam thei, akhang swna, alungning khou swna sa sap la. Kabam kabam thei layna, guay contemporary song kan, revival lu rap, hei kummei, kabam kabam thei layna season ni ta gay. Dan pung ni ning e sam khou, anu guay youth khou, youth nunc ding khou swan ni sa tu revival lu ho tina chana chang ti man ani. Sam khou, chana de kum bam sin thu, tina, praise and worship swna, katina kaho katiuna kham khou kanu guay ta, kahi tawlou nuhmei tuang la kang ta salou rap. Na ni, kum sw kha. Gandai nunc ding, gandai nunc ding khou Ravguangc ta thuanc bam sini kaho kadiumei thu la ni mak maimei bam khou. Ai sa bammei ha lan bam kanu de ni ki alungning ka. Because, hei che, ai kalang kalang khai pilou de actually, nang chau sam de kumna, kabam kabam thei layna piu ni tuang the, kabam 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 sini, kathumh piu kariu nuhmei bam nai na, blend sw lana. Tau hei, singzu kumna kasiamlou lana ni, akhat hei, sam kiu, swan pha phey pheylou dat lana ni, zay, kakhan, slope nai lana kumna chu ri kei dat lana, praise ku dat lana kum swna, adjust sw lana, blended worship swna ni, kum sw sw bam nuhmei tuang the. Ai ha, aniu za hang sa pui de typical swmei, kalang ding si simei na kai tuang se, kalang pat pat nei sa nai tuang, hei kum twna, kung ni kung mai bam twna da. VBS kum ta kai bam de nang, kabam bam khou, si tang ne. Tat kai de, tiki hei, lockdown tang rui na thu tat kai dam mak khe, asei lo tingkum thu pra tat kai mak khe. Kai mak. Ra ha ge, nang lei na, na kaluan tei, niu sw tau lom de ni, kum zi khou. Kaling sw ling kanei lou kum ni ni ni. Wai ni kanei sw. Ta kan the. Khatna kum da. Khatna, khatna kum e. Lam dou la pulu ta tabui lu a. African mei lu khat hit ta ni khatna kan. Tabui lu. Ya. Lu swna tu swan pathay mung African dance na sana mei du ta sa. Ta tu talan dui kapit palou kan tuang tiki hei dau ta niu. Tabui next khou tabui plan nai cho. Masan bou nangniw tei sw dat puni a? Tabui a? Masan bou nangniw sw lammei ta kau machun ni, nda? Machun nai e. Plan sw bam e, nunc guay pat tat ni. Pat khang lu how bam the, kumna, kum cham ni cham kahaw bam tiki lockdown rui na katina khammei nai na nunc guay sa gap nai bam ti nai. Masan bou ta ni lu kikna kan tu te Delhi khou ni bam kamei ni praise and worship leader mei ta Delhi bam dou. Delhi khou bam na. As worship lead swna ni kamei ho mostly keyboard sin tan tuang the. I dau tei kumna lu hina sw ni mpu the, sw ni sw chui mpu the. Kai the nge tuang mi tuang album tei ni sw chui na sw khang sw tro. Zau tang ready swna. Sir masan zam guideline bang khou ta than nu sw ram kha sin time ram ni chupna. Mei kuan pan mei. Ai sir kalou di morning the soi man the. Apologize ta nim za he. Ai chu mung ga. Nang khat de. Galau nunc khang tabui kamei tuang any message salou ni bo, anything you want to say, nang salou nimei anything. Lou za. Ai salou nimei thu, ai sa nimei khang suang tau ganv khou lau nunc ta thay kan bumei rana tina ni. Sa khou, lat sa khou, ram kaguayna thaymei khou hian tap tammei ta ai, anu guay khou advice ram mei ta katiulou biumei tuang ni mak e ta. Kum bam sini, ta nimei sw nimei sa nimei sw nimei ta thu Ravguangc ta muh makna ni, Ravguangc tuang hym khang, katuang hym khang na, aniu guay taanv khou samei hei salou ni e. Khou tw rui na hianmei thu kandih tuang ningting khou ram mak ge thei ram bai baimei, suanmei khou thaymei khe, samei khou thaymei khe, anung suang ningting buna nai bammei rana tina. Ai salou nimei sam khou tau salou, Ravguangc khou suanmei samei kathuina khou Ravguangc tuang hymdaihmei khou ni sualou kho, kummei sa mei guayna khang suaihiam phang puni. Anu guay rui tatmei ta kian, sa bammei ta kian, suan bammei ta kian, anu guay rui ning makmei pang thang Ravguangc rui zay kau thaulou puni. Anu guay rui na hei hak thena sa sw bam sini Ravguangc kazauhlou makpui ganv khou ni ramh khatna sini gang mak ge samei kummei ranv laa tow e. Kalam tabui sw ki, ai atuang personally ai khou sa gang sw ai ramh khat sin thaymei na music khou sa thu nil de, kumna lu Ravguangc rui chumna tiilouna khwan katina pat nuh e sa pla dina ni. Meic rammei kumna tabui tabui tonic sofa ramh ni ta baibaihmei thaymei tuang ramh ni na. Tiki Ravguangc khou katina sini kalumlouna karamlouna Ravguangc katina sini mikdui kailouna kaplouna huayneyloumei tuang ravsuai ta hei ta thu tabui na sini alou zat zat mak ge. Ravguangc rui na ni suan kamei ramh khat sin mei ta nganvna zay kau thaulou e. Kummei sa tu taw thau damei na nunc thu ningtingmei the, Ravguangc le na ta chammei sa ta thu charynna gay pan the. Samei ha salou ni the. Amen. Thank you ni he che. Kumna khat lem khou nang ataw mission taanv bam tei tabui tuang area tei tabui ganv khou ya? Ai Sawambung Sairem ni. Sawambung Sairem khou taanv bammei taw taw ha. Any prayer points salou nimei? Gayna nai the, rey liang khou. Meic rammei ta meic khang sa rui sa kini. Khang in kalumlou thu, kalam thu, Ravguangc tuang taanv khou phay sui makna taanv ngam khang ni. Ana maansei azuh rui na tabui tabui gaymei simei azuh sa bam sin hei kaguay ta overcome swna Ravguangc ta na zauna kataanv taanv suina taanv ngam khang ni. Kumna hei tlek kazana field khou bammei asei, rav azuh ningna bam e kum bam sini, Poubauhmei Jisu Khrista hei aniw khang rui theiclouna ringcthau dammeipu e. Jisu Khrista na rui aniw khang ringh bam tiilou ngam e samei ta atuang field khou bammei kadai sw ni, rav ta, baihmei ravchap khou bammei nunc kaguay rui na Jisu ta laa towmei sw kadu khang. Mei point sa kumna kalum. Wow, thank you. Kalumlou bam khang guayna sw ni swlou bam puni the, mani kalumlou bam puni the. Guayna thaylou thu thansi lu ramei the. Galau nunc khang ni, chabu nunc khang ni, gandaw nunc khang ni, suaihiam chang akhat mei the, kumna role model swmei pui mei the. Guayna kakhang kalum towlou nunc khou. Next khou ai plan swna bam e. Taw he aniw especially gospel artist nunc pang ta galau nunc khang katiuloumei swna kumna connect swna bam tuang ni. Next khou Chaibung, Theophilus ta, kamei suan ta taanv kan the ke, mei lu sw nina bam pu thena. Ravguangc tuang taanv kani area kani taanv bammei na. Kamei tei apa launa the kamei ha. Anei pu chana na de. Theophilus tei ni. Kata ni ai kum contact tuang e. Kumna upcoming guay kani kumna nai bam puni pi tuan sa ni. Tani kum contact ta bam puni kum pi ra ra ta bam khou ni. It's good to connect like this. Thank you da. Khang ti kiang. Na khou kan ga kha BTS ni, tabui ni, youth tuang ni, rakha khat ni kumna sa cham da la khou ni, kumna cha. Kum khang. Da, ni guys.